رسولأن و برأرأنٚ ایمأنداری کی یهودیه ایسه‌بید، بیشنوستیدی کی غیرٚ یهودیأنم به خودا کلام ایمأن بأوردیدی. وختی پطرس وأگردسته اورشلیم، ایمأندارأن کی ختنه بوبوسته‌بید، اصرار دأشتیدی غیرٚ یهودیأنم ختنه بیبید. اوشأن پطرسٚ امرأ بحث و گفتگو بوکودیدی و بوگفتیدی: چوطو بتأنستی بیشی مردأکأنٚ خانه‌یی کی ختنه نوبوستیدی و اوشأنٚ امرأ همسفره بیبی؟ پطرس تومامٚ ماجرایَ جٚه اول اوشأنی ره تعریف بوکوده و بوگفته: من شهرٚ یافا میأن دوعا کودن دوبوم کی رویا میأن بیدم ایتأ پیله سفره بوخچه مأنستن کی جٚه چارگوشه آویزأن بو، آسمانٚ جا بیجیر بمو، فأرسه می ورجه. او سفره دورون چارپایأن و جانورأن و خزنده‌یأن و پرنده‌یأنٚ آسمانَ بیدم و صدایی بیشنوستم کی مرَ گفتی: ای پطرس، ویریز، اوشأنٚ سرَ ووین و بوخور. جواب بدم: هرگز خوداوند، من هیوخت ایچی کی حرام یا نجس ببه نوخوردم. دوواره آسمانٚ جا ندا بمو کی هرچیی خودا پاک بوکوده تو نجسَ نوکون. سه مرتبه تکرار بوبوسته و هودم سفره بوشو آسمانٚ جور. او وخت سه نفر کی جٚه قیصریه می ورجه اوسه کوده بید، بمویید او خانه میأن کی من ایسه‌بوم. روح‌القدس مرَ بوگفته کی وا او سه نفرٚ امرأ بشم و شک نوکونم. امأنم وأگردستیم بموییم کورنلیوسٚ خانه میأن و ا شیش نفر ایمأندارأن کی یافا شین بید امی امرأ بموییدی. اون امره تعریف بوکوده کی چوطو خو خانه میأن فرشته‌یی بیده کی اونَ بوگفته: چند نفرَ اوسه کون بیشید یافا و شمعونَ کی اونَ پطرس دوخوأنیدی، ایه بأورید. اون پیغامی تره اوره کی تره و تومامییٚ اوشأنیی کی تی خانه میأن زندگی کونیدی نجات دهه. وختی شروع به گب زئن در موردٚ نجات جٚه طریقٚ عیسایٚ مسیح بوکودم، اوشأن روح‌القدسَ دریافت بوکودیدی، او جور کی امأن پیشتر روح‌القدسَ فیگیفته بیم و من خوداوندٚ کلامَ به یاد بأوردم کی بفرمأسته بو: یحیی آبٚ امرأ تعمید دیی، ولی شومأن به روح‌القدس تعمید گیریدی. اگر خودا هو عطایَ اوشأنَ ببخشه کی بعدٚ امی ایمأن اوردن به عیسایٚ مسیح خوداوند امرَ فده، پس من کیسم کی بتأنم خودا کارٚ جلویَ بیگیرم؟ وختی ایمأندارأنٚ یهودی ا گبأنَ بیشنوستیدی، آرامَ بوستیدی، خودا نامَ جلال بدییدی و بوگفتیدی: راس‌راسی کی خودا توبه‌یٚ حیات‌بخشَ غیرٚ یهودیأنٚ ره هدیه بوکوده. بعدٚ اونکی استیفانَ سنگسار بوکودیدی، ایمأندارأنٚ شکنجه و آزارم شروع بوبوسته‌بو. جٚه ا خاطر ایمأندارأن پخش و پلا بوبوستیدی و به فینیقیه و قبرس و انطاکیه بوشوییدی و خودا کلامَ جز یهودیأن هیکسٚ دیگری ره بشارت ندییدی. ولی اوشأنٚ میأن مردأکأنی جٚه قبرس و قیروان ایسه‌بید کی وختی به انطاکیه فأرسه‌ییدی، بوشوییدی غیرٚ یهودیأنٚ ورجه و اوشأنی ره بشارت بدییدی خوداوند عیسی کی ایسه. خوداوندٚ دسم اوشأنٚ امرأ بو و تعدادٚ زیادی ایمأن بأوردیدی و خوداوندٚ طرف بموییدی. وختی ا خبر به اورشلیمٚ ایمأندارأن فأرسه، اوشأن برنابایَ اوسه کودیدی کی بشه انطاکیه. وختی اویه فأرسه و نجاتٚ ایمأندارأنَ کی جٚه خودا فیض بو بیده، خوشحال بوسته و اوشأنَ تشویق بوکوده کی تومامٚ دیل و جانٚ امرأ به خوداوند عیسایٚ مسیح وفادار بمأنید، چونکی ایتأ مردٚ نیکوکار و خوداترس بو و پورییٚ روح‌القدسَ دأشتی. مردومأنٚ زیادی اونٚ بشارتٚ امرأ به خوداوند ایمأن بأوردیدی. بزین برنابا جٚه اویه راه دکفته بوشو تارسوسٚ شهرٚ میأنی کی شائولَ پیدا بوکونه. وختی شائولَ پیدا بوکوده، اونَ خو امرأ بأورده انطاکیه. اوشأن اویه یک سالٚ تومام ایمأندارأنٚ زیادیی تعلیم بدییدی. انطاکیه شهرٚ میأنی بو کی اولین مرتبه پیروانٚ عیسایٚ خوداوندَ مسیحی دوخوأدیدی. او روزأن چند نفرٚ ایمأنداری کی عطایایٚ نبوت دأشتیدی جٚه اورشلیم بموییدی انطاکیه. ای نفر جٚه اوشأن کی آگابوس نام دأشتی ویریشت و روح‌القدسٚ الهامٚ امرأ ایتأ پیله قحطیی پیشگویی بوکوده کی رومٚ سرزیمینٚ میأنی ایتفاق دکفتی. ا قحطی کلودیوسٚ حکومتٚ زمان رخ بده. ایمأندارأن تصمیم بیگیفتیدی کی هر کی خودشٚ بضاعتٚ امرأ مسیحیأنٚ ساکنٚ یهودیه ره کومک روانه کونید. پس ا کارَ بوکودیدی و هدایایی برنابا و شائولٚ دس فدییدی تا اوشأنم اورشلیمٚ کلیسا مشایخَ فدید.